ଦେଖ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ହୋଟେଲ ନ ଥିସି ସଉଁଫ ସାଙ୍ଗେ ଚିନି, ଏନ୍ତା କରି ସେମାନେ ଦେଇ ନେସନ୍ ଆଉ ସେଟାକେ ଖାଏସନ୍। ସଉଁଫ କାହେଲେ ଖାଏସନ୍? ଖାଇ ସାରିଲା ପରେ ସଉଁଫ ସାଙ୍ଗେ ଚିନି କାହେଲେ ଖୁଆଯାଏସି? ତାର ପଛାଡ଼େ କାରଣଟା କାଣା ଏ? ଦେଖ, ସଉଁଫକେ ଇଂଲିଶରେ ଫେନେଲ ସିଡ୍ ବୋଲସୁଁ। ତାର ସାଇଣ୍ଟିଫିକ ନାଁ ହଉଛେ ଫଏନିକୁଲମ୍ ଭଲଗେରି, ଆଉ ସେଟା ଏପିଆସି ଫ୍ୟାମିଲିରେ ଆଏସି। ସେଟା ଗୁଟେ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଏ। ତ ସେଟାକେ ଖାଇବାର ଦ୍ୱାରା, ସେଟା ତ ପହଲା ହଉଛେ ଗୁଟେ ମାଉଥ ଫ୍ରେଶନର ଏ। ଆଉ ସେଟାର କାର୍ମିନେଟିଭ ଆକ୍ସନ ଥିସି। କାର୍ମିନେଟିଭ ଆକ୍ସନ ବେଲେ, ଧର ଆମର ପେଟେ ଗ୍ୟାସ୍ ଫ୍ୟାସ୍ ହଉଛେ ବେଲେ ସେଟା କାଁ କରସି? ଗ୍ୟାସରୁ ମୁକ୍ତି କରାସି। ଆଉ ଇଟାକେ ଖାଇବାର ଦ୍ୱାରା ଆମର ପେଟର ଯେନ୍ ମସଲ୍ସ ମାନେ ଥିବେ, ସେମାନେ ରିଲାକ୍ସ ହେଇଯାଏସନ୍। କାଏଁ ଯେ କି ଇଏ ଆଣ୍ଟି ସ୍ପାସମୋଡିକ ଏ। ଆଣ୍ଟି ସ୍ପାସମୋଡିକ ବେଲେ ଯେ ମସଲ୍ସ ମାନଙ୍କୁ ରିଲାକ୍ସ କରାସି, ୟାନି କି ପେଟେ ଚିଆ ଚୁଇ ନାଇଁ କରେ। ଆଉ 4 ନମ୍ବର ସବୁଠାରୁ ବଡ କାରଣ ହଉଛେ, ଏଥିରେ ଦୁଇଟା ଭୋଲାଟାଇଲ ଅଏଲ ଥିସି। ଗୁଟେକର ନାଁ ହଉଛେ ଏନିଥଲ ଆଉ ଗୁଟେକର ନାଁ ହଉଛେ ଫେନକନ୍। ତ ସେମାନେ କାଁ କରସନ୍? ଦେଖ, ଯେତେବେଲେ ସଉଁଫକେ ଖାଇଲା ଆମେ, ସେଟା ଆମର ଗଲା ପେଟକେ, ତ ସେତାର ଯେନ୍ ଅଏଲ ଥିବା, ସେଟା ବି ଏବଜର୍ବ ହେଇଯିବା ଆମର ବଡି ଭିତରକେ। ଏବଜର୍ବ ହେଇକରି ସେମାନେ ଆମର କେନ୍ କେ ଆଇବେ? ଲଙ୍ଗସ ଏରିଆ ନିକେ ଆଇବେ, ହେଲା। ଆମର ଲଙ୍ଗସ ଏରିଆ ନିକେ ଆସିକରି ଆମର ଲଙ୍ଗସରେ ଏନ୍ତା ବାହାରିଲା ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ମାନେ ଅଛନ୍, ଯାହାକେ ସିଲିଆ ବୋଲସୁଁ। ତ ଏନିଥଲ ଆଉ ଫେନକନ୍ ଯେତେବେଲେ ଭୋଲାଟାଇଲ ହେଇଯିବେ, ଭୋଲାଟାଇଲ ବେଲେ ଗ୍ୟାସ ହେଇକରି ଯେତେବେଲେ ଏନ୍ତା କରି ଉପରକେ ଉଡ଼ବେ କି ନି, ତ ସେ ସିଲିଆ ମାନେ କାଁ କରବା? ତାହାକୁ ଏନ୍ତା କରି ଉପରକେ ଠେଲାସନ୍। ଆର୍ ତାର ସାଙ୍ଗେ ଯାହାର କଫ ହଉଥିବା, ସେ କଫ ମାନଙ୍କୁ କାଁ କରବେ? ସେ ଯେନ୍ ଗ୍ୟାସ ଥିବା, ଏନିଥଲ ଆଉ ଫେନକନ୍ ଗ୍ୟାସ, ତାହାର ସାଙ୍ଗେ ମିଶିକରି ଏନ୍ତା କରି ଠେଲି ଦେବେ। ବେଲେ ତମେ ଦେଖବ, କେନ୍ସି ଜିନିଷ ଖାଇ ସାରିଲା ପରେ ତମେ ଯଦି ସଉଁଫକେ ଖାଉଛ ବେଲେ, ଏନ୍ତା ଫିଲିଂଟେ ଆଇବା, ଯେନ୍ଟା କି ତମର ଇନୁ କଫକେ ବାହାର କରବା, ଆଉ ଯେନ୍ଥିର ଲାଗି ତମକୁ କଫ ବାହାରବା। ସେଟା ହଉଛେ ଗୁଟେ ବଡ କାରଣ। ଆଉ ଇତାର ସାଙ୍ଗେ ଚିନି କାହେଲେ ଖାଏସନ୍? ଯାହାର କଫ ହେସି କି ନି, ତାର ଲାଗି ବେଷ୍ଟ ଜିନିଷ ହଉଛେ ସଉଁଫ। ଆଉ ସଉଁଫକେ ସାଧା ଖାଇଲେ କି ନି, ଆମର ଇ ଏରିଆନୁ ଇରିଟେସନ ହେସି। ସେହି ଇରିଟେସନକେ କମ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ତାର ସାଙ୍ଗେ ଚିନି ମିଶେଇକରି ଖୁଆ ହେସି। ସେଥିର ଲାଗି ଖାଇ ସାରିଲା ପରେ ସଉଁଫକେ ଖାଏସନ୍।